Mé paske l'è on-na vîye gandoise, paske raconte l'histoire de dou Suisse que se son inrolâ pe Naples. On sâ que lè Suisse se son inrolâ sovin pe la France, é avoué Napoléon pe la Russie, ma pe Naples. É pe le Piémont, mé, sa se bin, ma pe Naples, ne savé pa. L'étè devan l'unification de l'Italie, paske Naples l'étè in dièra avoué la Sicile. É se me trompe pa, la Sicile s'étè révoltâye on cou contre lè Bourbon, que l'îre lè maître de Naples é de la Sicile. Crèyo que l'è sa, hein. Peut-être que vo z'îte mi suti que mè in histoire. Adon, sa l'a non On dzanlio. Dou gayâ que s'étion zu inrolâ pe Naples, on sertin Crotchoula de pe Combremont é on nomâ Pévert de pe Neyruz, se trovîran per lé adon de la dièra avoué la Sicile, que ma fé lè fazè tsô, é que mè dou lulu arion mi amâ ître a la fô pe chôtre du 3 eure dou matin, que de montâ la garda per lé é d'îtr' adi in couzon de se vère passâ l'arma a gôtse sin qu'on lo dièsse gâ, o bin de se trovâ estropiyâ. Ma que voliè-vo, quand on è a la danse, fô dansî, é quand on è a la dièra, fô tserdzî. Lè dou compagnon von don bravamin, coume dè veretâble Suisse, se brancâ contre l'ennemi. Ma se promèton de ne pa se délèssî, é que se yon se trovâve blèssî, l'ôtro le portâ to lo drè a l'ambulance po le fére soignî. Quan don lo grabudzo u comincî, lè boulè, la mitraille, lè bale piovèssan coume on acâr de grâla, é lè sordâ tchezon coume dè motse. É ma fé, o bè d'on momin, lo poura Crotchoula se trova assebin dégueyî. On boulè de 12 lè avè importâ na tsamba, é adieu po se remètre su pî. Lè fu bô é bin on momin. Ma to parè l'u ancor la force de criyâ Pévert, que ferayive co on diable du dèrè on bosson, é de lè deure de l'importâ, que l'a na tsamba de viya. Pévert lo tsèrdze su sè z'épôle, ma tandu que l'importe, on ôtro boulè vin ancor émotâ Crotchoula, que se trove sin tita. Pévert alâve adi, que permi to chi brelan é dan cha foumâre de pudra, l'étè tot insordelâ, lo ivrin, é ne fazè pa atinchon ni è bale ni è boulè. É ne s'aperçu pa que la tita de son ami avè débagadzî. Yô diable porte-to cha carcasse sin tita ? se lè fé Troblon de Treycovagnes que lo vè passâ. Comin, sin tita ? se répon. É bin, vouète ! É t'è bombardè po on dieuzâ de Crotchoula, se fé Pévert in le pozin ba. Chi tsancre de dzanlio me dezè que ne lè mancâve rin que na tsamba, ma ne m'a rin de, pa on mo de sa tita. Te sâ yô l'è ora, co que l'a min de tita, non ? Co que l'a min de tita, ouais. Te sâ pa yô l'è ? É bin, travaille a la rèsse, po portâ lè piatî. Ah ! Ah bon ? Pièce de tita.